Afure. Bella, can you imagine? So bha họn ọsi Sherry nia, ọ mu uwa kua, ọ zẹ uwa obọ bhi street, ọ dọ bọdọ bi pastor. Wẹ lẹ dọ re ton ton na ma miẹn odẹ. Ọni gha re wo mẹ egbe. Ọ mama wo mẹ egbe ranmhude ọni Sherry na. Ọle bhọ hẹ ma ni guẹ ada, ẹ bhọ ma dọ do uwa agbilẹ. Sherry di kpọn ma. Ọle wẹ ma ghe bare, dẹ ni uwẹ di re mu picture na da do ikpia bhe lo. Sherry na miẹ ọle da chiẹn ikẹ, ọnọ vae, ọnọ miẹ ọle nẹ bhọ le fe bhọ. Sherry na miẹ uwẹ ọ da chiẹn ebi a na re kuẹ ni ikpia. Ọle ki hẹ ma na uwa agbilẹ fo, ọ da la bọdọ wẹ. Ọni bhọ ba mẹ bhi egbe nẹ bhi ene emhin na rebhe, ọni uwẹ ta na nia, ọ ba mẹ bhi egbe nẹ. So bhi ọkhọ nọ sọle nia, ọ re bọdọ, ma ye deba. Bhi ọkhọ nọ sọle, ọ da fo bhi ọne agbọn na, ọ da fo, ẹ ni mẹ da ri bhi ọne agbọn na, ọ da gbe che fo gẹlẹ. Mẹ va de, mẹ kha mẹ la. Wẹ wan, ẹwaẹn ni, a rẹ chẹ wẹ wan, a rẹ chẹ wẹ wan, wẹ riaria, a ra agbilẹ fi unu, a ra Alhaji fi unu. Ọria nọ mu ẹ fi uwa agbilẹ, ọ zẹ uwa obọ, ọ mu uwa kua, ọ dọ bọdọ. Ni uwẹ rẹ a riaria, wẹ yin, a miẹn Alhaji. Get to na, dọ miẹn Alhaji. Ranmhude mẹ. Mẹ kuẹ mhọn ọta fo egbe, mẹ i mhọn ọta fo egbe. Ọ wẹ tama mẹ ọkhọ mẹ lọrẹ ẹmhọn na lẹ. Ọkpa ki nọ bhiọ. Ene ibiẹ mhẹn na da re igho gbe mẹ a. Da re igho gbe mẹ a. Ji uwa khian, ji uwa khian. A wẹ wo guọ ko emhin wẹ yan, ọria zẹdẹ secure, ẹdẹ ni uwẹ da jan yan, ọria secure ọnọ re ni mẹ wọ yan. Hello? God bless you. Bọ dia yẹ? And all is not well o. All is not well. Ọdọ mhẹn nọ, egbe bha da ọle o, egbe bha da ọle. Idẹ nu khun dẹdẹdẹ ọ bha wẹ na. Ọkhọ bhọ ki nọ bhọ. Ọ i ye sabọ talọ. Na bi ofẹn mu mẹ o. Don't say that, Sister Martha, ka yo. Wẹ lẹ ebe ne ọ sha lẹ da je ma lẹ, a miẹn ma mọ riọ mọ, ọ rẹ dia kẹsẹ, ọ rẹ dia khere. Wẹ i sabọ ta mọ oju nọ ni egbe, ọ khian yi riọ. Then where is your faith? Sister Martha, ka yo, my brother alone here. Ma dọ egho, amụ jo kota. I leave you with Philippians 4 verse 6. And I believe Osẹ nọ bless her. I'll see you shortly. Yo, Daddy, not your food. Eyo. Baba. Baba o, Ijesu mẹ o, obọ uwẹ sẹ nẹ gbe ọka. Baba ẹ ti wẹ ama, na gbọ yaya yi. Uwa gi ma rọ. May the good Lord prosper you. Amen. Ebi uwẹ guanọ bhi ọne agbọn na, Osẹnobulua ki lu ọle. Isẹ. Uwa mun sẹbhẹ agbọn. Ebe ọkhọ i sẹ obọ uwẹ bhi eni nọ si Jesu. Isẹ. Isẹ. Mummy, bye bye. Okhuo mhẹn, ọgọshọ. Mama, wẹ wa mo sẹ alẹ na. Sister Martha, ọmọ ẹgbẹ nọ sọ dẹ. Sister Martha, eni emhin, yi mi daddy obo. Sister Martha, ẹ ka tama mẹn ni uwa hẹ ye tie mẹ obo. Osẹnobulua le use mẹ. I am just a vessel. Ọ i yi obo nọ ki obo gbe. Bha dẹ ye mu fia, ọni ẹmhọn nọ, ọni ẹmhọn nọ yi, ọni bhe bhe. Mummy, mẹ dọ a bu emu bha. Onu za na na na. Ji guanọ edẹ eva mẹ dọ re ne mi kuẹ kuẹ sun khere. Yo sọn gua. Sister Martha, sun kua ọle kpa ọle. Ẹse, mummy. Daddy, daddy obo. Ya bu mu. Ọnọ dọ e na wẹ mọ rẹ. Honey. Ọtọ mi. Nigbe. Ẹ da gẹ, okay bed, mẹ check in bathroom, you were not there. Mẹ na dọ wo ke ebi usẹn. Sade mẹ rari ẹ bhi uku. Me let good. You are the best. I love you so much. Hey, Bella. Never come to Shanke. Well, me don't hear you. Okpe anọ ni ọle bha gọ, ọ bhọ ki, bhọ ki. Hello? Bọ dia yẹ? Sister Martha, wẹ yọ mẹ obulu as if mẹ lu ọle. Osẹnobulua ọle lu ọni nin uwẹ, ọ i yi mẹ re sabọ lu ọle. I'm just a vessel. So ẹ i dọ yi Osẹnobulua, mẹ ọ i yi mẹ. So don't say that again, okay? Sister Martha, mẹ ri office nia, egbe wẹriẹ wọ mẹ. Egbe wọ mẹ, yi mẹ re ọdi mẹ eva ji. Well, so wẹ a join ẹ bọ da talọ mẹ eva. A miẹn ọdọ ẹki, hope it's fine. Have a nice day. God bless you. Hello, ma. Ọnegbe? Ọnegbe nọ si mummy? Maki, emhin luẹ? Ẹkẹ igba mẹ da tama uwẹ, a hẹ ye tie mẹ ọni elinmhin. Elinmhin mẹ i ye yi Cherry. Sister Mary a ki tie mẹ. Wo wo. Wẹ ye ni ọtẹ o, wẹ ye ni ọtẹ, ẹvan. Ibiano, bi uwẹ guanọ? Maki, wẹ da sabọ disappoint mẹ for once. Ni uwẹ yọ wẹ call mẹ, ni uwẹ nọ ebi egbe mẹ dia yẹ. Maki, igho, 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 igho. Maki, mẹ da gbe egbe a. Anyways, no problem o. Ranmhude ezẹ mẹ da stop. Drive mẹ drive, mẹ mhọn eji mẹ khian. Wẹ bi mẹ talọ yan, mẹ a ki fẹkẹ do uwa re, mẹ kuẹ nẹ ẹ talọ achẹ. Wẹ yẹ ni. Kpẹ elo ghe egbe bha o. Ọnọ ọkhan na. We're finish on it, Bella. We're done. Bella. Se sade nia wẹ rẹ khẹkhẹ bha nia, mẹ a rẹ lọ ne ba ni. Ebiẹn mẹ, ukpe ọgbọn ki ye yan mẹ bi ẹre egbe. Ọmọn nọ mhẹn wọn ebiẹn mẹ, ekpe lọ mẹ. There you go again. Mẹ ka tama ẹ ghe, sa ahua, ahua bhi ẹre lu o. Ọ yọ Osẹnobulua rọ ọmọn re. Bezẹ mhan da miẹn ẹmhọn ọne ọmọn nan na bha sẹ biẹ, ọ da dọ chiẹn asẹ ghe mhan rẹ ghọnghọn, mhan rẹ kua ghọnghọn asọn ọkpa, wẹ ki gbo mu ọna mọ re. Ẹdẹ ni uwẹ ka yọ ghe ẹbho ota nọ, ẹbho wẹ dọ bọ, la mẹ wẹ bọ, am I complaining? Ebiẹn mẹ, be zẹ ni imhan yo? Wẹ a maybe mẹ bhe Osẹ nọ sẹ, wẹ a maybe ọle a ghe mẹ ye ekpe lọ. So what? Careless? Fine. Wẹ bha yere Sarah rre bhi Bible. Wẹ a learn story ọsi Sarah, wẹ ki encourage egbe. God's time is the best. Learn to trust and depend on God. Ramunde ẹmọ ọmọ na, the way wẹ rẹ push ọn, ọ ki mu ẹbọ rẹ lu mẹ egbe yẹ o. All our wasted years. Ẹghe nọ gbera, Osẹ gha ru ọ ki dia be wẹ yẹ. So relax. Honey, ọsẹ mẹn, wake up. Yọ wẹ, yọ wẹ, yọ wẹ. Breakfast is ready. Panado twa. Ọsẹ mẹn. Oh, mẹn. You know what? You need to eat egg ihona, or your bread or tea. Where do I run now? What would my life be without you? Wẹ a rie otue, wẹ a rie ukpokpọn ta, wẹ ke a so fire, man of fire, ọ yẹ wẹ ke a so. Mẹ ba si nọ sẹ a dọ da ebo rẹ lẹn mẹ. Wẹ dey romantic. Mẹ ta wẹ da le mẹn. Mẹ le mẹn ọnẹ ghe ya. Ẹwẹrẹ mẹ nọ. Ọnọ sẹ je, ọ lẹ a re je na. Wẹ bha lẹn, okuẹsẹ mẹ dọ chian oa Osẹnobulua. Mẹ ọ ka ye lu sẹ ọbhokhan na, a ki chi adua. Wow. Honey, ukpẹdẹ ne a na da dia ye. Nuwẹ da ji yọ rẹ lẹ nu ghe mẹn. Ọ ye zẹdẹ ghi yan yan. Mẹ shi otue. Ma mọ rie aza. Ma ki rie aza fo, mẹ de ni choir sister. Wẹ a dagbare na, okuẹsẹ wẹ va bhi uwa, ẹghe kia sẹ na. Wẹ na ye, ẹghe ne bẹrẹ khọn de, ọ ya bẹrẹ bẹrẹ labour. But anyways, make sure you go and come back on time, okay, babe, 'cause I can't wait. Oh, yeah, come back. Wẹ tua be labour nu khọ a. Okay. Wẹ gbe ọria hia o. Enjoy, enjoy, enjoy. Hey, my baby. Uwa. Hey, mommy. Sister Martha. Mommy, ya ku na ma. Mommy, ya ku na. Hey, mommy, ya sa gbera ni ya. Maka me poki. Eni wo khan, ọ dia o. Egbe daan mhan o. Mẹ se egbe wẹ daan. Wẹ re uwa, egbe wọ daan mhan. Jere wo mẹn ya. Wẹ kpa kẹ re uwa. Mi ọkpa fẹ kẹ re uwa, mẹ bi Bible nọnsẹ. Okay. Wẹ lẹn a shi otue Osẹnobulua. Mẹ da mi gbo tan bhe shian bha do nẹ mi kọkọ ẹson. Yo, Sister Martha. Wẹ gbo mu ke, ẹghe wẹ da rẹ do ane mhan miẹn ẹson. Mẹ di sabọ lu ene emhin na, wẹ ya gbo gbo. Eye, mommy. Eye, eye. Ọle sẹ, ọ ma ma hu mẹ bhi udu. Mary, a miẹ ẹson ni Osẹnobulua. Yeah, mommy, I rob you of my blessing. I will not rob you, my dear. Obulu, so bare pa, mama. Yes, sir. Mommy, wẹ lẹn, ọsẹ mhan i shi otue. Mẹ try fi done dey, mẹ ni emi new, pu me so here. Good. Ẹse to ẹse. Oh, Sister Martha. Mommy, yes, again, ma. Osẹnobulua re pa. If I dey mommy. O, o. Osẹnobulua re pa. Hello? Oh, mẹ nọ talọ. Ẹse, Ẹse. Oh, Ẹse, mẹ a lẹn o, Ẹse. Ọ yẹ wẹ zẹ yan bhi bia. Wẹ a yẹ rẹ Ẹse. Mẹ nọ na Ẹse bi chop and run now. Hey! Ẹse! Hi, hi, hi. Ọ buẹ o. Ọ ki si ukpe ehan nian o. Bu ere mi nọmba nọnsẹmẹn yẹ? Oh, Cherry o, mẹ ya ye tie mẹ Cherry, wẹ họn, Mary a ki tie mẹ. Eva o, Sister Mary. Wẹ a lẹn wẹ ki mọ change ninu te nute. Wẹ lẹn mẹ bi pastor, so, ọle zẹ. O ghe nọ. Wẹ bọdọ. Ee, ọ ki si ukpe ehan nian ni mẹ bọdọ. Mẹ da mu egbe mẹn nin Osẹnobulua. Ọ be bhi rẹ nu wẹ lu, wẹ bọdọ, pastor for that matter. Cherry, wẹ, mẹ ma rere ẹghe ni na, wẹ bẹ ye ya. Iwẹ ya lo ne vini, wẹ bọdọ nian. Osẹnobulua bu wẹ yọ rẹ. Rẹ ki nọ, mẹ ki mu egbe mẹn nin Osẹnobulua, mẹ i ye mọ lu ene emhin ni. Agbọn mẹn re le ọghe wẹ ki bho? Egbe daan mhan rre bhe. Ee. Wow. Send the number, send the picture of the children. Mẹ ye rre bhi agbọn, in case mẹ miẹn ọnrẹn. No wahala. Mẹ di wọ send ọ jẹ. Wa gbẹ lo ghe egbe mhan o. Gọle ọkpa ki nọ, mẹ wẹ ọni ma bhe kuku call, ma da ghẹ lo nọnsẹmhan yẹ ni. Okay o. Okay. Ọ dia na. Okay na, later na. Ee. Ẹse. Wẹ họn ne uwẹ di wẹ rọ? Mọ nọ sẹ, ah. Don't want me. Nyenye re, onu pina banana. Oso na jala ji nya o, me ko de. Hi. Ne da ko si me. Kole. Hey! Me mo na ku Facebook, e talk wa nyo. Well, oni me mi no de. Ah, we mi. Hey. Obhi Sherry. Sherry no se ma, our home girl. Eh na. Ju we da mi egbe. Me Sherry no de, me do mie omo eme okpa, omo eme na. Na da mi eme na. Ofua. O me da mi obhi Sherry o. Obhi Sherry da re number no si Sherry me. Me ki call Sherry nya. Sherry me, Eli me Sherry o, Mary ki Eli me. I'm like, hey, Mary mother of God. Mudia, we mi Sherry no se ma. Ah, we muja, we muja bhe la tota fo, ni wa se fu we le bhe wo sunu nya. Sherry bodo. Sherry bi pastor. Agbon bhe a. Me a set off muja. Me ni Sherry ta, Sherry me, old things are passed away. Maki old things, as oni emo ri bhe ji ma ye. Mudia ni. Oze ma bo wu ghe. We, as in, ono, we wo, we Sherry bodo. Sherry, aye tole Sherry. Okay, we obhi pastor. Iyan okpa we wo ye, muja. Muja gbe. Ah, beg you. Me yo re, a ze ma bo the street, o do bodo bi pastor. Pastor no mhon igho o, ise enjoyment la gbo mo e. Yeah, Sherry bi pastor. Ugan be kona. Gbogan fo. E fo ni. Sherry we old things are passed away. Azema bo wu ghe. Okay, maki old things. Eh na. Yo maki he. Ele. Ah. Old things are passed away. Yes, Pastor Andrew. I invite me the Shalom Ministry. So, me that's about you. You understand? So, me I send the message ni me prepare fo to your email so you can have a guideline, okay? As for you, Pastor Nathaniel, yes, Daddy. This Sunday, wẹ da preach. So get yourself prepared. And I'm very sure that the grace of God upon my life will speak for you. Whether Remete, I have confidence in you. Ọsọmọ ni mẹ kan, ọ di ra mu na mare. Thank you, sir. Daddy, thank you for this opportunity. It is an honor, and I will fail Okhuo, mẹ va do. Ah, ah. Ẹse, ọfure. Oh, ọfure. Bella, can you imagine? So, bhe ọkhọ nọ si Sherry yan, ọle mu nọ mwa kua, ọle zẹ mwa bọ the street, ọle do bọdọ bi pastor. Wẹlẹ, do re tọn tọn na ma mẹ odẹ. Ọnugha rre wọ mẹ gbe. Ọ ma ma wọ mẹ gbe, rhamude ọni Sherry na, ọle bha hẹ ma ni gue a de ẹbho ma dọ do uwa gbilẹ. Sherry di kpọn ma. Ọle wẹ ba ghe ba rre denu wẹ di rẹ mu picture na da do ikpia vwẹ lo. Sherry na miẹn ọle da chin ke, ọ nọ va, ọ nọ miẹn, ọle nẹ bhọ, ọle fe bhọ. Sherry na miẹn wẹ ọ da chiẹn bhiẹ, na rre kue ni ikpia. Ọle ki hẹ ma na uwa gbilẹ fo. Ọle da la bọdọ wẹ, ah. Ọni wo ba mhẹn bhe egbe nẹ, bhene emhin na rre bhe, ọni uwẹ ta na yan, ọ ba mhẹn bhe egbe nẹ. So, wo ọkhọ nọ sẹ ọle yan, ọ re bọdọ, ma ye deba. Wo ọkhọ nọ sẹ ọle, ọ da fo bhọ na agbọn na. Ọ da fo, ni mẹ da rri bhọ na agbọn na, ọ da gbe che fo ghele. Mẹ va de, mẹ kha mẹ la jẹ. Vẹ. Wi wan. Ẹwan ẹniẹ. Arẹchẹ wẹ wan, arẹchẹ wẹ wan. Wi ria ria. Ara gbilẹ fi unu, ara laji fi unu. Ọra nọ mu fi ọ wa gbilẹ, ọ zẹ mwa obọ, mu nọ mwa kua, ọ dọ bọdọ. Ne uwẹ rẹ a ria ra wẹ, a miẹn alaji. Get rid of another, miẹn alaji. Ramudeme, Ramudeme, ọle Jesus davai, ọlọda ye yubo. Ramudeme, Ramudeme, ọle Jesus. Na ko wa do da lu sa lo wo wo re da ghe ma. Ye bi wa re ne ji me ye ye. Bi bho sunu. Honey, man, we came to surprise you. Ah, ah, calm down. Amale ba le joge dia ye. Oyo ere na mama. Ma da bo na ki me ma di de o bo na khere. Ma fẹkẹ ve do he. Ma bo we do kue. Wa bo we do kue. Wo lu elu bi se we, go go we da ke ba. Mẹ go, when you see mẹ go. Wẹ lẹ mẹ no janya. Wa ki ka tama mẹ phone, eh? Before wa kue a vade. Wẹ lẹ ji ma da na, wa egbe lọ mẹ, ah. O wo mu. Hey! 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 Mary. Ah, whatever. Mary. Ọkpa ki nọ, ẹghe a bhi gua ni bha gbe sẹ vbe nọ. Eh? Gọle, uza nọ ọkpa. Uza nọ ọkpa. Ọkpa ki nọ, do no wa wo re na o de nia. Ko bọ sẹ egbe mẹ. Ọ lọre khuan khuan. Egbe da wo lọre khuẹ, egbe da wo fi wa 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 wa. Wẹ ko ma due na si uki ọkpa eva e ya. Mama wẹ gi ma shan. Ma ki do tua. Ma ko do tua vbe na na. Uki ọkpa. O, mẹ a wo uki ọkpa o. Iwe uza nọ ọkpa. Wẹ ko we a tobọ eri ọba nọ gba uki ọkpa eva e ya. Ma ki do tua. Ọkpa ki nọ, hotel mẹ di re bha si, hotel. Bha sẹ ẹdẹ kpokpegbe bha ye ye, mẹ di ha sa. Hotel. Hotel. Bẹzọ da wẹ mu ma si hotel na. Wẹ nọ lẹ sẹ ma o ma si ọni ebi ma lu na re, wẹ che mu ma jọ vbe dani, ne mi re bhe che do a na wa wọn. Eh? But ma rẹn oghe nia, wẹ ho ma ja bu wẹ. Wẹ ho ma lu emhin bu wẹ. Ọna gbona wẹ ye nia, wa daghe bọ re mẹ ya ye. Na ki da wẹ mu nọ ma si hotel, ma che do a lu ebi ma ka lu khẹ. Sister Mary, ọ da ọni ẹse ta nia. Wa sẹ zẹ wẹ ta ri unu degbe vbe otọ zẹ wẹ. Eh? Ẹdẹ ma ka miẹn egbe, wẹ ma wẹ, come to Jesus, is the light, wẹ va, wẹ ma hẹ ma che wu ghere, ma da wẹ he. Ma ki va nia, wẹ che da rẹ bha gbi bọ. Otẹ ni ma dia, de ni ma da dia khere. E a sokho ma yo, e sokho ma re, e bọ mọ ma, e bọ mọ ma. Be rie nọ rẹ ni ọ dia, wẹ bha ka ru, wẹ bha ne bọ dia ye. Va bha wa ne uyundua, eh? Wẹ a wo, ẹmu nọ wa jọ bhi hotel. Wẹ a na gha gbọn nọ sẹ ya. Amẹ Osẹnobua di sabọ re wan, emhin re bhe wẹ lu. Ọ ki ma nọ Osẹnobua da sabọ re wan. Wẹ a wo, ẹmu nọ wa jọ bhi hotel. Wo, wo. Oh, bi mẹ wo ria, bi mẹ ria. Oyo ghe bha va imuẹmẹ. Ọni mẹ, eh? Mẹ yo Osẹnobua nọ ra hu mẹ, ne imẹ rẹ luọ, so that bha ki ne obọ si vbe ne emhin na re. Eh? Ọkpa ki nọ. Wẹ lẹ emhin, ọdọ mẹ lu wa. Okhuo yan wa. So, mẹ di mudia, ọdọ mẹ a ki vae, ma ki ku rọ zilo, ebọ ki ta ye, mẹ ki re ji bha nẹ. Mẹ lẹ emhin ọdọ mẹ, ofẹn Osẹnobua mu te, ọ di sabọ re obọ kpa mẹ, na rẹ emhin bha ki fi obọ do nọ. Amen. Eh? Obilu, Sister Mary. Obilu. Abeg, ọkpa ko ba ma na ko wa? Bha do ko wa. Ni gua ni bari ni vale. We shi mo ma ri keke? Sa do do mẹ ki lu eko. Biakugbe, biakugbe, biakugbe. Wẹ va gbe, wẹ kue de ma wa nẹ tọ. Wẹ do tua. Ọgbo mu nọ. Na wọn se o. Na wẹ bi ọdọ la bubu. Dada gba ka mi Jesu. Va gbe. Sister, ọni Mary ochechẹ la mobile na se na ọni wo emhin. Ẹkẹ mẹ. Joke for Sister Mary. Ma ki va, ma va enia. Ma da we as old time sake, ma do nọ e. What mama wa re miẹn ọdọ e ye o. Sade Facebook ẹ da miẹn o, Twitter nọ, Instagram o, to go, Tinder o, that true. Abi ọmọ jọ yo. Baba, imegi wẹ. Wa ki ji ma ye le na. Mujafo, va mama va, va do gu mẹ, eh? Va do tama mẹ ebi mẹ mu fia. Va mama do ye mẹ re mama. Ẹ je o. Ẹ bha mọ mi ji o. No sa tama ma hiro. Ọdọ mu, ẹmẹ bha khin sẹ o. Wẹ lẹ emhin, otuẹ ma da miẹn egbe. Ẹghẹ ni, imẹ wo a mọ obọ ri lo ebe ebe otọ e kua ya. Oyibo mu emhin, mẹ da sui lo. Ọdọ mẹ ẹghẹ ni, ọ e va nọ do preach, nọ do ta ẹmọn Osẹnobua ma re, eni ọ da fẹkẹ a ghe ni. Mẹ wo wa mẹ, mẹ nọ yan, mẹ wo sọ rhirhi, debo rhirhi. Ẹghẹ di ma ye yan, gọle, sokpan mẹ ki rọnmẹ, wa wo fẹfẹ ẹre. Wẹ ni sẹ emhin nọ dia gha ka sunu bhi Bible. Wẹ, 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 wẹ. Yeah, somebody wey prophet also. Nọ la ria gbile, nọ la ria nọ gbile. Baba. I vow. Ẹ va o, mọ mi ji o. But I don't care, Bible never change now. For the ministry's sake. Abi o. Nọ yan eva o. For the sake of the ministry. Wa je ke fo ere. Anyway, mẹ ye ri bhi ibata, ọkpa ki nọ. Ẹghẹ ni imẹ ra lu ene emhin osọnọ osọnọ na, ẹghẹ ni imẹ a sẹ lẹn Osẹnobua. Eja ye na yan mẹ ki lẹn Osẹnobua. Ẹghẹ ni imẹ ra ja tun mẹ wo lu ene emhin ni, mẹ a ye gba mẹ yere, mẹ a ye gba mẹ ye ni re. I know. Sister Mary o. Madam wẹ, ne ima nuẹn, sẹ ọdọ ẹ bale. Wẹ ka gbe ibabo tuẹ ọsẹse. Wẹ ka fi iyo nolo. Wẹ ka gbe ọkua ọsẹse. Uwa, uwa, uwa abi ọ bhe otọ be sa bi eke. Chair lady. Where he train us ma? The Unions Association leader of Ono Piona. Ọdọ ẹlẹ. Yọ, ọsẹse na ra viẹ. Ebudia ni, ẹwẹ a nọ ma ẹdẹ ni ẹkẹ ẹghẹ ma gbe bhe na. Eh? Me, iyo me. Ẹhẹn, wẹ mudia. Ẹhẹn. What does the Bible, a ka zọ ẹkọ, a ka rọ ma ẹlẹ. Ẹmata wo zẹ nọ kpakpa ma gbe. Yo nọ ki khian nia, diabe sale wẹ a ka mọdọ, wẹ ka gba gbilẹ, wẹ ka wo fi ibabo tu. Abi ma nọ tama ẹ. Ma ye tama lẹ. Ẹhẹn. Ọmẹ, ena ma ku wo dia kiri o. Ọ sa ghe ma rẹ ashuwa, ma tobọ wa ashuwa. Yeah, Mummy G.O. Ah. Mummy G.O. Oh, holy, holy, Osanobua la ka o. Anointing. Mudia, skirting Mummy G.O. de gba yo. Mummy G.O., o ti pa se we, Mummy G.O., ya mu see through. See through. Enye nọ sẹ mwẹ na. Ẹse. Bia. Ọ kisha me yo, short. Azọ bọ, where you are ni? They will be pastor, not that much. I gather him, will be pastor. Abi, I be pastor. Oh, don't worry. God bless you. Ebiani, imwẹmwẹ ne imẹ a tama bhe ebha na. Oh, Babusha. God bless you. Good evening, sir. Good evening, sir. Bad doctor. Babusha. Ọmwa ma ki o ma yu wẹ obulu, ne uwẹ rẹ ji ma rẹ David ana, obulu ọmwa. Mẹ na wẹ mẹ obilo ba. Ghe mẹ bhe ọghọnghọn ghe mẹ miẹn imẹ okhuo mẹn. So I'm so happy to meet you. Abosha. Ọmwa mẹ ye wẹ, mẹ ye wẹ, obilu. Kpakpaki ne ọ duọ ne ọ ma ma ru ẹre fio lẹlẹlẹlẹ. Egbe rre dia wo vun. Ah! Wẹ, a ma da wẹ, ọni eromọn soso ne ọ bua ne ma ye dọ deba ọdọ ma, ọdọ mu ẹma, ma ye dọ sina, ma ye dọ degbe ẹhian bhe ọye. Eh? Akami Jesu. Akami Jesu. Party ẹlẹ. Ẹse, sir. Okay. Agbọnmẹrẹlẹ. Mẹ na mu ukpọta ọkpa mẹ guan mẹ nọ ọmwa. Bha lẹn Osenobulua? Ẹhẹn, Daddy. Ẹmhọanta yọ na ta o. Ma ma lẹn Osenobulua, but ma yo otuẹ. Ma ki o ma yo otuẹ nya. Bhe ne a da miẹn, ma ki a hẹn ẹmhọn nọnsi Osenobulua, ma ki a ji na fi ebha ne ọ mu ẹmhan na. Akami Jesu. Ẹse, right? Mẹ wu kakabọ bhe ọnọ kpọta ne uwẹ ta ni. Ọtẹ wẹn, ọle nọ. Ranmude ebe ne Ose da ji ma lẹn ghe, what will it profit a man to gain the world? At the end of the day, ọ ki do duọ bhe agbera. Ebha lẹ sẹ ghe agbera, ọ ye jayo. Mẹ guan ni bha mu ẹdagbọn bha ne Osenobulua, bha mu egbe. Hallelujah! Mhan wo mu egbe. Wa jani o. Wa jani mu obọ. In Jesus' name. Amen. In the name of Jesus. Ma mu iyẹn lẹ Ọba, ma mu uwẹ bhe obọ. Ma mu iyẹn lẹ Ọba, ma mu uwẹ bhe obọ. Father Lord, I pray for your daughters. I pray, change their life. Aba ne Ojie, mẹ mu imọn ne sẹ, mẹ mu uwẹ bhe obọ. Fi na denọ. Uyẹnmhẹn ebe ne yẹn, emhin nọ bha gba ne eni obọ ẹn, ikuẹko okhian nọ bha khian okhian ne khian, Aba, re ẹbho mhan na, Amen. Re ẹbọ na, Amen. Re lele ọmọ na sẹ, Amen. Mu ẹdagbọn na ne ọ rre fi werriẹ wa de nọ rẹn. Amen. Ẹse, agbọn mẹ rre, mu wọn le bhi obọ Osenobua. Makele bo shatalaba. Malukulu bẹbẹ. Sheketele bo shotopo. Maka kaka. Alhaji, wẹ bẹlẹ ta before, Mrs Alhaji. Akhian wi uki uki, wẹ zẹ wẹ niẹ. Ọ di Sherry mẹ ọ sẹ o. Ọ sẹ la gbọ logbe anu. Then Sherry wẹ ta that Sister Mary. Abeg, Sister Mary indeed. Gọ mẹ ta mẹ, Sherry mọn ọni permission na rẹ yan ọna agbọn nọ yan yan. Because bhi ẹghe ma rẹ ribhi ughe ẹghe ni, ọle ghan nẹ. After emhin rebhe nọ lu, ọ mọn ni right nọ na live a good life, nọ live yan. Wọle, wo tọ ni yan, egbe do, asi egbe do wo, wo do wo wo mẹ. Wọle, mẹ kẹ ma ye, ana Sherry da bhe na when I tell, ọlẹ wo wo kho nẹ o. Ole wa yi bado ẹkẹ ma rre bhe dan. A ki zẹ bu nian, okpia nọ ki mẹ nẹ. Ọni mẹ da ta ẹzẹ ni, ọ da fo. Sherry da bọ mu nọ ma khuọ bhi ughe fo, ọ ki dọ bọ dọdọ a yan agbọn esi. Ọ da fo bhi ọna agbọn na. Wẹ ta ọdọ ọ lẹ emhin ọ da sa. Ẹse. Wẹ le mẹ biẹ kpa ro ne uwa na. Ẹre mẹ yo wo wo. Egbuwa ọ mọ ọwo wo. Ẹhẹn, ọwo wo mẹ ne egbuwa mẹ yo. Je ne egbuwa mẹ yo. Mẹ mọ ne egbuwa ebi mẹ ta. Round day, Sherry da sabọ lu eni so ebe ni nọ lu ẹghe ni, ọ ki do a ji na nyẹ bhi uwa nọ ji na mọ sia. Ọ na fo bhi ọna agbọn na. Wale, mẹ biẹ lẹ wẹ, ọ bha gba wẹ Cherish bha tama ne okpia. Cherish, a kha lu nọ lu egbe ma rre bhe jọ, ọ yọ suppose nọ ra rhie iso ne okpia na. I da mẹ ọ wẹ. Ọni mẹ ta yan, because Sherry lẹ emhin, ọ da sabọ biẹ, ọ da do a mu ne okpia na lu. Ọ lẹ lu khọn ni na. Wale, a do na, na ghi do Wale. Ọ si Cherish, ọni okpia na nọ bọ, ọle suppose ra rhie iso ni Cherish, ọni okpia na. Ọni okpia ọ mẹ gbe. Ọni mẹ da yọ. Okpia na mẹ gbe. Ọni mẹ da yọ, ọ da fo, ọ i bhi ọna agbọn na, mẹ ka ta, mẹ di che a ta. Well, even Bible yọle, there's love in sharing. So let the best win. Any bad, bad verse in Bible, that you power won't. Mẹ wa yọ tu ọ de bhe ni. They okay. Play. Peso. Wẹwẹ. Eke gogo aye. Wẹ bha wẹ, wẹ tan lo a, wẹ te mẹ ọ ye mi. What's going on? Peso no. Imuẹmẹ, buẹ ghe ye. Imọ, ẹse bi agbọn mẹ rre. Mẹ a rọnọ ta na ru wẹ nọ mẹ. Emẹ mi na, I really see him. As far as we're accepting her as your friend, so I don't think anything is bad with them. Okay. Mẹ mọ ọbọtọ ọkpa mẹ guan ne mẹ niẹn ta. Ọdọ mẹ, wẹ kpọnọ gbe. Wẹ gele wẹ daghe emhin esi nọ rhie wẹ gbe ọria. Nọ zẹ mẹ wẹ emhin nọ. Mẹ ye gbe unu ta ne mẹ guan ne mẹ nọ. Jarlọ yi je emhin, wẹ yi pastor, ne ọria ka ru emhin esi khẹ, nọ ki da rhie obọ sibhọ rre, wẹ di, wẹ da ghọ nọria ni ye. Ye ọnọria, ebọ ka lu khẹ, ọ da rhie obọ sibhọ rre, mẹ da ghọ ye. Ebọ ọria ka khin, ọ yọ ni a ta. Ebi uwẹ ke khin nia, ọni a fẹghe. Rhamude ebe ne ọshare da je ma lẹ ghe, a miẹn ọnọ fide nọ nọ kpọ khẹ ọsha. Ọle, ọsẹ Osenobua nọ ribhọ. Ọ da wẹ imẹ ebe nọ a ki ka rre lu, eni ki sibhọ rre, then emiọgbọn ki bu ọnọria va. So, mẹ sabọ judge a book by its cover. Uyẹmhin ni wẹ ka yẹn ẹghe nọ gbera, ọ yọ ni a fẹghe, ọnọ nọ ọria ki dọ yẹn, nọ ki yẹn nia, ọni a ghe. Ọkpa ki nọ, bẹsẹ wẹ da nọ nọ tama. Ọdọ mẹ, ọ ye emhin, mẹ guan ni mẹ ta mẹ, ni mẹ je lẹ, mẹ mama huẹmọẹ. Ọna agbọn na, ẹ re emhin nọ, huẹ nọ, mẹ huẹmọẹ gbe, ọdọ mẹ. Okhuo mẹ, mẹ huẹmọẹ nẹ. Ọni wa se bore ada wẹ, iwẹ time lua. Sade mẹ bha rio wẹ ni nya wẹ ada time lua de ki do. Oh yeah, go back to sleep. Don't know where. Daddy, good morning, sir. Good morning. Ẹse. Ẹse. What are you? What for, sir? Okwu meke o. Ọchọbọ rre ipalo. Daddy, mẹ da ke ni eba fo. Akokpe gbe, mẹ gbe mi. Wa question no so yen nu wẹ. Wa rhe jọ ne okhuo ni diọ bhi kitchen do a yin eba. Kherhe zẹ mẹ, mẹ bha mọ ra kun mọ. Ọtọ mẹ. Ọni ki zẹ wẹ van. Wẹ Mufia. Wẹ lẹ, mẹ a lẹ lọ ni eba. Wẹ lẹ ghe, a miẹn wẹ yọn ni eba, da ji mẹ le. Mufia, mẹ yọ mẹ sha yọn, bha ji mẹ da yọn, ọ ri ogun mẹ rre, mẹ ki do a ji yọ lọn rre mi. Ọ i zẹ? Wẹ Mufia, okay, mu ja mẹ ta be ni eba. Mẹ mu ẹghe, mẹ mu ẹghe, mẹ rẹ ta ghe wẹ ni eba fu mẹ va mẹ le eba. Ẹghe yẹ rọ, ya fa ami gun. Okay, a miẹ egbe. Wa gbe lo ghe gbe o. Bea, ọfure. Ọ duẹrẹ mu mẹ piẹn bhe na yan. Ẹ sha ọfure o. Ọfure, otu a ye, ọ rhe a so chọ, ọ zẹ nọ da ji yọ kpa nọ. Oh, okay. Ẹse, enu kpọnu wẹ ne yọ na, ena eni? Okhoria mẹ ke hin, pastor for that matter? Wẹ ne ọ dọ mwẹ, ne ọ ne mwẹ avan fo wẹ khuẹ lẹ ne na. Ọ duẹ complain. Ọ duẹ complain. Ene uwẹ rẹ gbagbe lẹ, gele ne uwẹ mu nọ yọ, ena ẹlo nan. So, ọ duẹ bha ne wẹ ka gbagbe lẹ. Mẹ dọ tama ẹkẹ. Ọmọ na, ẹkpẹ ne bha zo jẹ. Ẹkpẹ ne bha zo jẹ. Ade ọkire ọkọ rẹ ne yọ, wẹ ne yọ. Ẹ ma ta mẹ rẹ ka sha. Anu wẹ ne yọ ẹgẹ ne, ọni ne na, ọ se mẹ rẹ ka yọ. Mẹ fọ ni wẹ ka rẹ ma mi gẹ. Yeah. Mommy G o. I bha miẹn mẹ. Bọ ṣayẹ. Lafie bọbọ. Sister May. Mẹ sure na bha fia hia gbe o. Male me ye sapo gbo ha boni he. Ma lẹn emhin, mẹ lẹn sẹ ne uwẹ rẹ ma rre pastor yan, agbọn nọ sẹ wẹ ọ fide nọ. Ọ wẹ fẹ kẹta. Mama ta ẹ. Sister May, Sister May. Uyo dagba re. Mẹ shi rehearsal. Choir si mẹ, ma lu rehearsal, mẹ sani. Ma di miẹn egbe ọse ma. Ọkpa ki nọ. Wẹ a ghọnghọn ọdọ mhẹn, eba nọ sọ ri flask. Amẹ ọva ẹ, wo tama ọle nọ tobọ mu eba. Okay. Wẹ họn. Ani wo. Ra bu. Oh. A miẹn egbe ọse mọ. Agbẹlo we ke ba. Gẹbi na. Wow. Colin, ẹghe Bible study sẹ, and mẹ guanọ ne wẹ deba on the Bible study, so mẹ di tama okhuo mẹ nọ share the link with you. Okay, sir. Mẹ ni wẹ wọn. Okay. Ọ mẹ ya va. Okay, sir. Daddy, good afternoon, sir. Daddy mẹ, mẹ mu anu ye. Enjoy yourself, sir. Oh, fine. Mẹ bha tama ẹ ghe mẹ guanọ eni. And besides, mẹ fi azẹmhin. So, mẹ da mọ mu che. Ẹhẹn, Daddy. Ẹghe wẹ yọ si re an ne erọmhọn inodẹ, ẹghe wẹ yọ si re a sulo ne erọmhọn inodẹ. Hai! Ọ da chian be mẹ ri bhi okhun. Ọ da chian be mẹ daghe Osenobua, ọ dotua bhi aga. Hai! Ah, ọ da ọ si lẹnlẹn mhẹn, ah, egbe rẹ bhe da lẹnlẹn mhẹn. Ah! Ije rẹ bhe da wọ mhẹn, ah. To God be the glory. Amen. Well, mẹ kakabọ ghọnghọn ghe, wẹ yọ ghe, ọni erọmhọn, ọ mu ẹ la ukuere. Wẹ di vae ọne uzana nan, nọ khua ni ọ Sunday. Ne uwẹ dọ re ehọ nọnsẹ họn ẹmhọn nọnsi Osenobua. Ranmude Osenobua ọ kakabọ lu nẹ mẹ nọnsẹn. Wẹ mẹ ta riọ. Hallelujah. Yes, you have to be available. Before, like I said, mẹ lẹn emhin wẹ bha ka lẹn, mẹ rọ mu ẹ la ukuere. Okhuo mẹ kpa mu ẹ da nọ rẹ na nẹ bhe bhọ. Wẹ mẹ ta riọ. Amẹ a need you, make it tami wẹ vbe. So don't do that. Take it away. Okay, sir. The devil is a liar. Ah, Miss Martha. Wẹ be Lord, yọ mi, eye kọra. Uwẹ mẹ khẹ, mommy. Well, I must recommend you. You have a very beautiful voice. Oh, ma khuẹnmhẹn Osenobua, ma khuẹnmhẹn Osenobua. Mommy. Ọni je mẹ rre. Well, woman leader. Omiọn ni kherhe nọ rie ọle bhi obọ. Oh, ọnọ lu marriage ẹghe na lẹ la na bhi ukpe ni kpe. Ẹhẹn, ọni nọ. Ọ biẹ Osasodo, ọ biẹ eva. Osenobua e, eva. Osenobua obulu. But ọkpa ki nọ, ejọ ni ja bebe gbe wẹ aho. Osenobua nọ lu ọsọ ni, ọ di ẹre je eriọ do kpa. Irọ nọ obu, Osenobua rẹ kpa. Ni bu eni bhi ọkhan uwa. Oh. Wẹ a va mẹ rre ẹsan. Sẹ mẹ dide bhi ibu ẹdẹ. Oh, okhin bue ọmọ mẹ o. Osenobua, uwẹ nọ ka lu ọ nẹ, wẹ yẹ ne I lu iru Osenobua. Wẹ ki dọ na sọn mhẹn. Okhuo ẹhi mẹ, the wife of my youth. Gie bu wẹ rre khuo hin ye, perfume wẹ rẹ gbe, ọ just si wo mu. Ah! Okhuo mẹ. Ghe mẹ ki tama ẹ ghe wẹ scent ọ leke da khọe. Ẹhẹn, be ki sunu? Be ki a la wẹ da ze, ekhekhe lua wan mọ be sunu ne wẹ ta. Mrs. Arikhan, ọmọ nọnsọle nọ okhuo. Wẹ a be họn ighe ọ biẹ, ọ biẹ ibieva. Ẹhẹn, mẹ họn mi na. Ọ ye ghi mẹ rẹ họn ni news, mẹ da ghọnghọn, ranmhude ọ gberre, ọle a na ghọnghọn. Ẹhẹn. Ọle wẹ da dọ khekhe lua wan mọ, la wẹ be ghọnghọn. Mẹ ghọnghọn mhẹn o, mẹ a yọ mẹ ghọnghọn mhẹn, wẹ ọ ghọnghọn. Ọkpa kinọ, ọnọ khan ni 21 years yọ ye. Wẹ ba be like years ni mẹ ye, wẹ like years ni mẹ ye. Ahua bere luọ, ahua rre luọ. Mẹ ka tama ghe, ọ a sẹ ẹghe ne Osanobua rre ọmọ ma, ma ki biẹ. Ghe Sarah vbe eke Bible, 99 years, ọle Osanobua da rre ọmọ jọ. Ọ si mẹ yọ ghe 100 years, ọ da rre jọ, but ebi mẹ tama, ọle wẹ mu izin egbe. Ọ ye bara ulu, eh? Wẹ a daghe ọria nọ ghọnghọn, wẹ ki deba le ghọnghọn, ọ gberre ọria na ghọnghọn, eh? Wẹ a ki de yan a lua khiẹ, u khekhe lua vbe ọmọ, ọ ki dia be ghe, emi ese rua ria ghe wẹ deba le ghọnghọn. Ọ wa gba na. Ọle zẹ mẹ wo wẹ, wẹ scent ghe perfume wẹ rre egbe, ọ scent, wẹ da dọ khekhe lua ọmọ. Mẹ like ọni ni o. I am mafia. I am ever mafia. Very nice. My beautiful one. Mẹ ni mara di mẹ travel. Okay, va ki sabọ gbe ọnẹ mọ. Va da ọjọ nẹ mọ, ọ da tan, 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 da yo ho je va da, ọ da yọn. Va sabọ lu emi, va da khẹ mẹ. To the extent that choir member ki dọ call mẹ ghe be sunu wo tuẹ. A da ra ga khọn. Kherhe sẹ ọ va guọghọ pulpit ya. For what? See, Daddy, ma try ma rẹ settle ẹnẹ mọ na. Eh? We did all we could, but eva ka ma ho. Eyọ ghe, as far as Daddy rri around, ma wẹ ma sabọ lu. Okay, va da khẹ mwẹ. Don't tell me that. Good afternoon, sir. Good afternoon. What's up? Benjamin, the two of you should have remedied the situation. Benjamin Nathaniel, as a younger pastor, I'm still looking up to him as my leader. Hallelujah! Are you okay? Ofure. Mẹ tọ ọta ni mẹ ta yan, wẹ do a tẹ mọ hallelujah. Okay, ghe hallelujah ghe ekhọn eva no egbe wọn mọ, e guọghọ pulpit ya, ọni wẹ ta. Enough of that. Daddy, we are sorry. Daddy, wa kuẹ le mẹ ba ne sẹ. Eh? Ma wo lu ma sabọ lu. Ma ta mi lu mi ere va ka. Ma se ka bọ ni fi otọ fo. Ono khọ ma vbe na nọ tuẹ ma yan nọ, tuẹ kua. Ọ wọra. Ọmọ ọkọ mẹ. Ọle yọ ni ata. The two of you should have remedied the situation. Ọni mi na ba mẹ, that a choir member ki dọ calling me ghe ebe go on with church. But what try about it? Settle ọna. Eh? Eh, eva ka ma ho. Ọni mi na, but make a job. Oh, it's okay. The situation can be talk, but how about settling? That's why you are there as assistant pastor, to deputize on my behalf. Hallelujah! You stop that, my friend. Eh? Hallelujah. Pastor Nathaniel, hey, ọ wa egbe. Pastor Moses, the Lord has revealed to me. Ebare settle wolaye. Eke oro be yeyan. Yalabasha talabasho toro. Nalabasha nalala. Nindelebe. Vai doro basome. Vai doro basome. Vai doro. Only pastor now. Hello, Pastor Nathaniel. Hello. Ah, Pastor Natty, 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 Natty. Wẹ Natty gbe? Bezẹ wẹ da nọ, Pastor Natty? Eh, okhue ki? Okay, we can go, go. What time? I go in there, right? Okay, okay. Amigbede then. Okay. Okay. Ukpẹnẹ, amẹ ma sẹ ka tama o. Ọle wo tie mẹ fo, ọwọ lẹ va. Ewie, mẹ wo mu egbe, that he's taking me out on a dinner. Ọkpa kini, mẹ sure ọnọ okpẹa na, ọ rre Osanobua, ne ọ ma ma nọ fo Osanobua. Ebi vba rre a lu, vba a negbe ne uwẹ o. Ẹyọ mẹ vba tama ẹn. Sister Mary, mẹ sure kiẹ. Mummy GO, mẹ tama. Gbe a mẹ asẹ ka. Pastor nọ. Ọghe Osanobua, Daddy GO. Wọle. Eh? Ẹ robọ so mẹ o. Ẹ robọ so mẹ. Asọn asọn, praraba, shoborobo, ọna prayer meeting, prayer warrior, Bible study, prayer meeting. Mummy, you want me don't let me that tell me. Ẹ sọ wa mi o. In fact, ọle ki wo mu mẹ egbe, as in, he's preparing me seriously. Heaven is the goal. He said, "Ọ bha yo heaven, yeah, go to nobody, let me to so." Wow. Good news, you're working in no. Yeah, man, good news. Yeah, that's not my video. But what can I see me with, because mẹ ki old boy. Uwẹ mwelo otavi phone. Ah. Yo, wele me me sound that don't preach. So me gwan me chebe. So me adeni re me wo. Let me blast oil. Pastor. Okay, okay, okay. Agbọn mwẹ rre. Yes, Dad. Wẹ wan sẹ egbe. Oh, could you please give Daddy some 360 first? Turn around. Oh, thank you. Egbe ne Osanobua tobọ ma. Oriri. Mẹ ọkpa yan na dede. Okay. Egbe so mẹ. Egbe so mẹ ti da ọmọ. Mẹ na wẹ di fa o. Doctor. Doctor. Abino. Fẹ ọ sẹ. Ene bi na rre vbe mẹ yan. Oriri. Wẹ yan lẹ sọ kpi wẹ a ke sabọ mu ọni gbe na nọ sẹ. Bekiri vọ? Bekiri vọ ne gbe mẹ ra sabọ handle ọni? Okay. Beni wẹ wẹ a sabọ. Mi la khua. Mi a ke khua vae, mi do ma wẹ be wi lẹ la ha ye. I can't wait. Me on. Before you go, wẹ sẹ the Holy Communion wẹ mu. Ọrẹ yọ si 10 naira. Pastor Nat. Pastor Nat, I assure you. Oh, I see. Baby, ah. Agbomere. Lada la bashata la bashata. Agbon. Le boshete le besete la ba. Le kalabash. Oloshete le maraba raba ba ba ba. Iburu. Oh! Yo! Ah! Agbẹrẹ! Agbẹrẹ! Oh! Yo! Ah! Wẹ lẹlẹ o. Iba se mi mi no le se we. Pastor. Baby Fire che. Eje, eje, eje. Ole lili, ole che. Agbon si ni erale. Ala ti me. Erale, what's your worry? You are not even Baby Fire, but you are a cowgirl. Where did you get there? Pastor Nat. Eh? Ewele me wo regbe lo re khuere wa. Eh? Make your head all the tithe. One tenth. Well, what be? I must see tithe. I must see tithe. It's very compulsory. Bakila we boy use. Muri tabi mo. Ele network now. Network you must dari vọ. Hey, your process. E don go. Phone me. Phone me. Phone me. Daddy. Oh. Daddy, hold on, sir. Daddy, good evening, sir. I'm fine, sir. Daddy, I've been waiting for you since to come out. Okay. Thank you very much, sir. Daddy, oh, diabio salubaru were lime guae. I really enjoyed your preaching today. Thank you very much, sir. I was touched. So, is everything all right now? Yes, sir. Owome, owome, everything is fine. Thank you, sir. May the Lord bless you, my daughter. Amen. All right. Thank you, sir. Yeah, I'll be heading home. All right, sir. Hello. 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 Yeah, who is on the line? Hi, baby. Agbomere li nie talọ, you know, I was actually thinking, see, ma koko sabọ dagbare. You know, just do one or two together. Wrong number. Wrong number. Hello? Hello? Can you imagine? Mele hioma. Wena we pack on kutu kpon ma rere, we sure we di keve. Oh, mẹ bi ayi me. Weekend ọkpa mẹ dagbe vbene na. Wẹ a zẹdẹ kpokpegbe ye ye. Miss Martha di dọ niẹn ye ba wẹ họn. Oyọ ne mẹ na ta. Eh? Only weekend na yan wo dia bo kutu kpe a whole year whether gbe vbe ọni travel we sha na. Eh? Any more na we feel of wa yan. Ramude we gua we travel. I think they have overstayed their welcome. Ne don't kpanọ. But whether travel na, e ki re ha kpanọ. You know, I'm a very private person. Yeah, man. Mele ye we gbogan we guinili. Fine, honey. Odo we do bo. Uwe mẹ rhie as my wife. Oyi more. You keeping them in this house is not safe for us. Eh? Ova, may I explain oma ye? Just let them go. My love, ahume, uhu na. Eni mu emeni, ede ba me. Eji mẹ rẹ ashan, emọ da rhirhi keke mẹ odalo. Mẹ kiri zẹ bọ yan, na de mẹ bọ dọ. Ọ de mẹ bọ ja na, mẹ kiri ne ashan. Ọmẹn na, ọni ẹlo ni ke da rẹ ghe ma bi yẹ. Wo wo, ma gua ni ma mẹ uwe do sẹ nobua. Honey, but whether travel na wa vae, let them go. Settled. Try be no, don't miss your flight. Yeah. But one look, egbe. Ziegbe, wẹ tọ wẹ na ta. Ukpọn, wa mẹ ta sẹ mẹ rẹ kẹ o. Ebi a mẹ. Mẹ dẹ ba di yan a shin. Platinum sẹ mẹ, e ku wọ fi mẹ. Mẹ wo? Sẹ mẹ bọ ni mẹ ta pack. Mẹ do drop here now. Let me come drop you. Oh, mẹ wa wẹ be. 'Cause we are driving. Una na na mo motor. Ọ fure sir, good afternoon, sir. Daddy, mẹ ra ho mẹ call okhuo ẹbọ, ọ ni nọmba yo. Okhuo mẹ bha tama mẹ ghe ọ lekhin South Africa. Ah, ọ tama mẹ, mẹ wọ ye a. Oshama kiẹ kẹ mẹ rẹ miẹn fo kẹ kpanọ. Amen, no problem. Daddy, I want to so well me lo yen. Gosh. At least for the ministry. So, ọ wẹ daghe onojie nọ bun ugede ve ke yẹn nọ sẹ. Mẹ guanọ wẹ tama lẹ ne ọ nia bọ che wẹ iyẹn re. Ramude, ọ di mu ẹyẹn kuan kuan. Tell the devil to get out of you. You sick. Initial graduate. Bad market. Leave that for later. Hold on! Come work on me. You want to raise my door down? Can I help you? Eye, u da bọ help mẹ. Osẹnobua nọ rẹ okhun, ọ i kpa sabọ re kpa mẹ. Okay. Daddy Iruwa. Daddy. Daddy. Aba nọ ru uwa, wẹ tie daddy da wọla. What about daddy? Pastor Moses Iruwa. Daddy Iruwa, aba nọ ru uwa, wẹ tie ọle daddy wẹ da wọla. Should have initially said we're going Pastor Moses now. Just come on in, let me get him for you. Ẹ wo, si wo di chef yẹn hun mẹ bunu. Come on in. Samantha. Good evening, Daddy. Hallelujah. Ẹ wọ fure, Daddy. Don't worry. Daddy. Daddy, ọ fure. Ọdọ ẹki. Egbe wọ dama. Ọdọ wa. Mommy, ọ ni mẹ do gua ni ebare yẹn, wọ yi mẹ wẹ sẹ ẹre uwa. Ọ yi mẹ wọ daba. There's no need for that now. A miẹn ohanmẹn gbe mẹ, mẹ i ji mẹ da guanọ ebale. Samantha, you didn't have to bother yourself. Ye, daddy o, daddy, ayi mẹ mia luọ e, mẹ guo ni mẹ luọ e. Eha sa nọ ri bhọ, ọ kia yọ sẹ mẹ. Ọ wọ mama hu mẹ udu ọsẹ si mẹ rẹ miẹn sọn ni ohẹn Osẹnobua. Daddy. Okay, if you insist. Ọ yi wẹ lẹn ji kitchen ye be, ebare nyẹn bere, bere. So wẹ ji kitchen wa ọni ni ba. But a miẹn wẹ ni dẹ mẹ, ji mẹ le. Ọ ni wahala ye ye, daddy. O daddy, daddy. Daddy, daddy, obu. O daddy. Heaven is the Holy sh-, hey, Jacob, have fire. Sister, sis. Hell. Wo kpọn nọ mi oria re yo Osẹnobua. Hell fire. So ba huan wo wo, mẹ tọn ha die. Daddy. Thank you very much. Daddy, make sure they buy what they okay o. When you see, after my wife. Well, no. Daddy, mẹ go mẹ shampoo ni wo kan buwa. That reminds me. Va ọni igho school fees ọsi Junior. Be has strength. Mẹ dẹ fi ọ bhọ account. Have your account number. Heo, daddy. Daddy, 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 obu, heo, daddy, wa kalu, wa gbolu na. Heo, daddy, heo, Osẹnobua yo, obu, heo, daddy, daddy. Wa ni mẹ do to do e. Ọni ke problem ye ye. Heo, daddy, heo, daddy, daddy, obu. Who is this one calling? Hello? Hello, my cowgirl. Oh, oh, mẹ ka wa che tie mẹ cowgirl. Okhue ọle cowgirl, a che damọ. Bi weekend mẹ ki rẹ tẹ. Mẹ ka wẹ nọ a ye tie mẹ. Wait, mẹ okhue mẹ ba khi abọ khue na. Mẹ ki rẹ tẹ mẹ do mu weekend with whatever. Ọni ba rẹ tẹ mẹ. Abọ khue. Kole, cowboy da boy wẹ a tie da whatever. A che tie number mẹ. Don't you ever call this number again. And for your information, hello, mẹ ki ri ọsi oria, ẹmọẹ ọkhan mẹ, nu họn mọ re sotọ, ẹmọẹ eri mẹ rẹ khue, a ye tie phone mẹ. Rubbish. Mo mẹ wo wo Jésù mẹ. Jésù no je mo mẹ wo wo ni aye. Mo mẹ wo wo Jésù mẹ. Jésù no je mo mẹ wo wo ni aye. Mo mẹ wo wo Jésù mẹ. Jésù no je mo mẹ wo wo. Mother, phone. Ese Bella. Eke osi o, eke osi wo ho mi. Mo dia phone mi. Ha. Bella. Ono di Sherry na, wẹ sure ono di Sherry na yo bhe kwe? Wẹ sure yo bhe kwe? Fear me ge, bedi me mo si se na. Ho ke ono piano a he me. Ọni ọmọ di Sherry na. Ọni mẹ mu wẹ khuẹ ni mi a ro lele. Oki voki de gbọle, ele boy de gbọle, when be say me da tiro. Ja miẹ wẹ ọle wo Angel Michael, or Angel Gabriel, or Angel anything in that boski, ọnọ re akin gọle. Whenever Okisuza na ya da uki ọkpa nọ khọle ru wa, ọ se ro boss okhuo. Ọni mi alo lele. Ẹ sabọ resist me. Mẹ a lẹ ebe uwẹ wọn ọkọ o. But ọnẹ ebe wẹ, ọnẹ ebe wẹ wọn ọkọ ni. Mẹ wẹ wọn ni. Ṣé ọ̀rẹ́ mẹ́ta máa? Mo mẹ wo wo Jesu mẹ. Daddy! Hey! Daddy! Jesu! Jesu, no. What now? Daddy, wa mi e wo ye. Daddy, wa mi e wo ye ni ma wo ye. Daddy, Daddy, ma fẹ fa. Ewo ye, Bella, ni mẹ ta, wa. Daddy, wa, ọnẹ wo ye. Ma fẹ fa koko wo ye le yo pa. Same dream. Hey, Daddy. Daddy, ọnẹ wo ye. Ma la da wo dudu odudu. Odudu no wu no nu wa na. Ọ da ku ma. Ọ da ku ma. Already gbe ma. Holy Spirit rọ ma wo. Daddy. Daddy. Daddy, ne ro. Daddy, ne ro ma. Zẹ mẹ obọ. Daddy, ne ro. Zẹ mẹ obọ. Daddy, ne ro. Okay, fule. Whoa! Hey! Kpanọ, stand up. Get up from that bed. Va! Bude, you, stand up. Stand up. Magbomuke. Magbomuke, you have started again. Now, leave my room. You, leave my room. That's my room. Va, kpanọ. Leave my... You, out. Out! Maggie, let me tell you. And let me know. I cannot disobey my God, nor cheat on my beautiful wife, the mother of my unborn children. But why you? Unborn wetin? Pastor Selo Bla, ọni ja ta. Okhuo, beautiful wife, the mother of my unborn. Balado. Wẹ sẹ nọ okhuo ebe zẹ ọ bha sẹ biẹ since bha mhọn re lu marriage? Bha ne erọnmhọn, I cast away. Shekarabu, Holy Spirit, bless my wife. 7 years. Be zẹ okhuo bha sẹ biẹ? Imọn ne si okhuo e vuọn toilet. E ri bhi toilet. Okhuo bha tama uwẹ ọ ka gba gbele. What? Chair lady. Mudia, okhuo ya khin. Wẹ mudia. De wẹ bha lẹ. Okhuo a ti ọle Mary o. Ọle bha ti o. Sherry Coco. Ọle wẹ le tazona, gada gbagbe le tazona. Ọle chair lady. Ọ da ni tazona move, ọ da va Edo. Ọ da yo time out from time, ọ da yo asọn time from, ọ da yo limit, ọ da yo summit. Ọ da do kuku gbe bhi cloud nine. Wẹ jeli nọ kẹ ya. Sherry the hell. Lalo. Wẹ bo ku ẹ khin, heavy ẹ. Wa kọ na wẹ play. Oh, shikala, Holy Ghost fire, bless my womb. Ọ yi wẹ womb ye rio? Ọ yi wẹ womb ye rio? Ọmọ ni Sherry re si bhọ re 7 years ago. Ọle ria womb a, a ya nọ kua. Sherry is empty. Ki na sọ ẹnọna ri. Ara ẹ egbe wẹ mu, wa kpa biẹ, wẹ mi wọn sẹ wọ. Jasha, ẹri ọgbin jasha, mọ. Jasha. Bọda ja ya. Iye, eso ri bhi latrine. Sọmọdọ. Why am I No, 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 that can't be true. No, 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 no. This can't be true. Ah! No! Amen, Lord, amen. Jesu, amen, Lord, amen. Eo Jesu, okotẹtẹbẹtẹ, osẹ ọkpa, oje nọ atan rẹ ọghe, ọghe na gbere. Eo Baba, yẹnẹ ne I ya rrọọ. Mu mẹ vwo vwo Jesu mẹ. Jesu nọ je mu mẹ vwo vwo. Mu mẹ vwo vwo Jesu mẹ. Jesu nọ je mu mẹ vwo vwo ni a i de. Mu mẹ vwo vwo Jesu mẹ. Jesu nọ je mu mẹ vwo vwo ni a i de. Mu mẹ vwo vwo Jesu mẹ. Jesu nọ je mu mẹ vwo vwo ni a i de. Mu mẹ vwo vwo Jesu mẹ. Ah. Mu mẹ vwo vwo Jesu mẹ. Jesu nọ je mu mẹ vwo vwo. Mu mẹ vwo vwo Jesu mẹ. Jesus. Jesu nọ je mu mẹ vwo vwo. Mu mẹ vwo vwo Jesu mẹ. Jesu nọ je mu mẹ vwo vwo ni a i de. Mu mẹ vwo vwo Jesu mẹ. Jesu nọ. Daddy, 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 wo, wo, wo. Daddy, rẹ ẹbọ mẹ, wo, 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 wo. Mẹ lẹ mẹ lu, asasọ dẹ wa zẹ wẹ gba, wo, wo. Erẹ ẹbọ ma, wo, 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 wo. And ese ni oluwa suwe ko wa re, wo, wo. I'm so sorry. It wasn't deliberate, please. I'm sorry. Agbọn, Mary. Daddy, I'm sorry. Hold on. Just hold on. Wẹ dia le vwọ khọ ebi wẹ lu ghe emi ugbe nọ. Uwẹ biẹ ẹse. Vada mu mẹ dee, vada va nọ mẹ. Daddy, I'm sorry. We are sorry. Don't push us out. Daddy, wo, wo. Daddy, wo. I'm sorry. Bia wẹ lu, you are sorry, wẹ tama better. Wẹ re sorry vbe na. No, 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 no. Wẹ lu. Vaka lu emi akhẹ lu, asọnọ dẹ. Ẹlẹ na yan wẹ gbe ẹmọ ke. Wẹ, you mean you are sorry, wẹ tama better? What's the meaning of this? You are sorry, fine. But don't whether robunse na buwẹ kwano buwẹ hove na. Get out! Get behind me, you sinner. Leave me alone. Demon. Bi mẹ bha sẹ lu nunu kpẹ na rẹ da ghe mẹ ọnẹ kọ wa na. Ibha nọ lu emi rere ja. Una is small bet ni tan la wa te. Na sa le ya do le. Wow. Je bhe bhọ ki jọ. Hello? Ebialemẹ. Hello? Ju eye, ọ yi wẹ ọ kue khẹke ne ọ dọ mu mẹ bhe airport. I need you to tell me the truth. Ẹmwata gele nọ ghe wẹ mu ẹkpẹ ọmọ? Ebialemẹ, Ebialemẹ. Don't lie to me, tama mẹ. Ebialemẹ, wẹ wo mu ja fo. Ebialemẹ, wẹ wo. Igbe gbe a. Ọmọ mi ọna, ni ọsẹ lọ gba ọna. Jesu, ẹgbẹga, ẹgbẹga, sọgbọgba, ọdọ mi dọgbọn, ọdọ mi ni mi mi fọ sọgbọgba, ọmọ mi ọna, ọmọ mi ọna. Bi mẹ lu bha ye? Bi mẹ lu bha ye, bi mẹ mama lu bha ye? He deserve to know. Brother, tama mẹ, he deserve to know. Agele mie born again Christian wẹ khin, ni wẹ tae. Whether they no jana neko no do e, ọdọ nọ wẹ, wẹ, ọni wẹ, boy. Na ẹ ma ta jọ na ẹ ta ni. Brother, tama mẹ, mẹ ta tama mẹ tan ni. Sister Sherry. Sister Sherry. Mary. Ghole, ghole, that Sister Sherry o, Sister Mary o, or Sister Otiẹ o, ghole, a ha i lu ololo delele wẹ gbe. Eghe nu re ni egbe, yo na uda fie keke fie mi ja ghu sabọ, bi ku tama ọdọ na bi ẹ wu wa. Whoa. Uwa sẹ ta, uwa sẹ ta unu gbe, my sister. I bha rẹ tama ẹ. Okay, ẹ so bha ni mẹ tobọ rẹ tama ẹ. Somebody ọdọ nọ mẹri ẹ. Uda rẹ, ekolo, uda rẹ mi rẹ nẹ, he nẹ. Yee! Ibu ni ibu i bha rẹ tama ẹ, i bha rẹ tama ẹ. Papa to sago wa. Ese, wẹ ye mẹ lu ye. Ese, ebi mẹ bha sẹ lu ni ibha, ebi mẹ bha lu ni ibha? Tama mẹ ebi mẹ bha lu ni ibha. Je mẹ ta ẹ, ba tama mẹ ni mẹ. Wẹ yi ba wẹ. Yes, no. Ose nọ fa. Ese, ese yi mẹ. Adio yi mẹ, ine yẹrẹ ariwo na kona. Ese ine yẹrẹ ariwo na. Mary. Iwe ye ni uwẹ nọ lu mi ọna wẹ ye ni. Ebi wẹ miẹn bhi mẹ? Mẹ dọ ni okpia nọ wẹ bha mẹ nọ ni go ni jẹ. Nu wẹ rẹ ju jẹ. Ba ki sa lo mi ọna ba keke ba. Mẹ mẹ ba jẹ. Ba sa ba mo wa. Edi ba. Eye ka. Ba gbe ni a. Mẹ mẹ ta lu ye. Oye, dale. Ọ de si wẹ. Ọ de si ni bha ku fi a lo. Di me da na ku ke. Di me da na ku ke. Da ba re da na ku ke. Di me mo na ko ni ya. O so ma na mo yo na. You hid it from me. We tama mẹn. You made me look stupid! You made me look foolish! Ebia, ebia, me wole, me le, me lo, me o, ebia, me wo, wo. Eke me akwa, eke me aka me. Ebia, me wo, wo. Eke me aisa ka mo kwa. Come on! Quiet! Keep quiet! Keep quiet! What time were you looking for? What time? Oju no. Oju. Zanuma! Oju beno. Oju beno. Ma lue mi fo, ma ki mo oju obo. Isa ka kwa. Isa ka kwa. La we to bo isa ka kwa. You, whenever you went with God, uda timi ne romọn mi ho. I was praying at this. You made me look fool. What's going on? What's going on? Say, Mama! How could you? How could you? Wẹ rẹ tama mẹn ghe wẹ mọn ekpọmọn. Wẹ rẹ tama mẹn ghe wẹ da sabọ biẹ. Nẹ mẹn kele, mẹn yan re ne romọn. Rather, you made me look like a fool. I was fooled all along. Me make vow to stand by you, to live with you all the days of my life. What a day, what a day, what a chance. Ghe mẹn di rie ọkhuo. Wẹ gha tama mẹn ghe wẹ mọn ekpọmọn, mẹn di khu ẹ fia, like mẹn da che rie ọkhuo. But yet you choose to keep quiet all this while. Gua tama mẹn ghe ebe sunu. Ye wo, me le, me mama. Ọna problem ni mama mọn bhi this society. Makele, age problem. We just dance around the bush. Ọria nọ mọn ọmọn, nya homo, kilo ale hume ke. Just to be fine, how is that possible? Ouch. Ba mi vbe gbe, ba mi vbe gbe. Opolo, nuwe ba de sua me fia. Nuwe ba kele ku me jo wu ge ba. All right, man. I forgive you. I forgive you. Olúwa rẹ kò ní fi ẹ́. Ramunde mẹn. Ramunde mẹn ole Jesus da vae. Oni men no yene, wafa. Sorry for keeping you waiting. You know, round off with the people online. Have I see? And what's the lady? Ebae nọ seku, what are we having? Mẹn ka le ebae. Don't tell me that. How could you ka le ebae? No, ebae nọ se, Makulu. Le ebae without my presence. Ebian ni me we le ebae nọ se. Anyways, boy. Ebae nọ mama ye. All right, just watch me as I devour this food. I ha le ebae ọna. I le ebae ọna. Okhuo mẹn, wẹ hamaan. How? This is too good to be true. Ọna ya se. Wẹ sure wẹ yan ni test? Menya, ebian. Yele no se o. How? Ebian, wẹ je ai miẹn ebi Osẹ nọ bha sabọ lu. Ọria ẹghọ ni kpọkpọ a rẹ kaka build o. Ai miẹn ebi Osẹ nọ bha sabọ lu. What? Okhuo mẹn. Ma hamaan. Like, we are expecting a baby. Ma hamaan, you are pregnant. Baba, oh. Ijesu mẹn, oh. Baba, yeti we ama. Nagoya yai, wakimaro, Baba. Uluwese, Papa, oh. Uluwese, Abuyime. Uluwese, Uluwese. Uluwese, Baba, oh. Uluwese, Baba, oh. Uluwese, Abuyime. Uluwese. Uluwese, Uluwese, Baba, oh. Uluwese.